بیا جانان، بیا جانان من. آی گیلک، گردنم بند باشه نیه. همی همالی باز تو بیا به دست رای شما رفه. که چره؟ همی تا کار یکی بی. که چره؟ گردن تو به نبیت، یک فکری به این کله پرمغز من نرسیده. که چره؟ خدی تو روز یک دو هزاری کار می‌کنی. که روز یک هزاری به نفر کار کنی. که چره؟ خو چره ور نالی به تو میگم. گیلک، سی کو رفیق. گیلک. چوپ کن، چوپ کن. چوپ کن. سی کو. مثل جیک جیک آمد. خب. گیلک، سی کو رفیق، من فکری کردم. قرار واری کرده خدی تو این دو میریم به سر زیارتا. خب. مردم میاین، یا پیار اینا یا برار اینا یا بی‌بی اینا یا بالاخره عضو فامیلی اینا فوت کرده، میاین میشینن به گیره کرده، فاتحه ده. قرار کرده ما و تو هم میریم میشینیم خدی اینا قرار کرده شروع می‌کنیم به گیره کرده. او که می دلی می‌سوزه قرار کرده نفر یک پینجایی صدی به ما و تو میده. راستگی؟ او گردنم ببند. آره، بیا، درستی خبر. ها؟ تو سر که امروز اشته کسبی خدی تو کنی. اگه حاجی شیر احمد خان هم آمدن. هم یه هر کی مای بیای، بری رفیق، بری. صحیح. بیا گیلک، بیا. بیا که امروز گنج پیدا کرده. اینه جو. خب همین خوبه دیگه، همین چی نیست دیگه، کجی دیگه؟ سی کو. هم به همی زیارت، سی کو، من. یک چیز دیگه هم بگم از یاد تو نره. خب. خوب گوشا خوبه. دمی که مرتکه به ما و تو پول نمیده. باز مه بدر میشم، تیر میشم از پیش تو، از او خوبه. خب. خود خو دور می‌کنم. و تو بگو لالا، لالا ای برار منه، ای شیخ میه کمکی. بگو ای پولار به من نمیده، اگه دارین 20 تا از او برای من بده. باز او دوباره قرار کرده به تو پول میده. خب، چشم. بله، گیلک جو، بله. بگذار که مرتکه همینجا بشینه، خوشگل چی بیاره؟ بابا، بله. اون یک نفره میایه. اون یک نفره میایه. اون بیا، صبر کن، صبر کن. باشه، بیا. بگذار، صبر کن دیگه، دیونه. همال هر راه بریم مرتکه میگه اینا چه گپ چیه؟ باشه، بیا. صبر کن. هنی بیا، ما تیشو بسیاره. تیشو. وخی بریم. بیا، بیا، بیا. ای بی‌بی جو. اشته وقت زنده بودی، غم مر می‌خوردی. میگم شما کینین که گریه می‌کنین؟ یک وقت رفیق ما بود، خدا بیامرزه بریو. چه بود؟ رفیق ما بود، می‌رفتیم به میله، به اوبازی، به ای بر ای بر، به دشت، به کوه، به صحرا. تو می‌شناسی که کینه میگی رفیق ما بود؟ کینه؟ ای بی‌بی منه. بی‌بی شما نه، بی‌بی ما نه. خیره برار، گناه داره. گریه نکنین، گناه داره. خیر بینی ماما جو. خدا بیامرزه به بی‌بی شما، برادر من. خدا مرده شما را بیامرزه. خیر بینین. زنده باشین. خیر بینین که خدی مه کمک بشدین. تشکر. میگم پول میده هم ندارم که به شما بدم. درسته، صحیح گپ می‌زنی. ها؟ شما باشه دیگه. دعا بکنین ماما. خدا بیامرزه برار جو، به پیرک شما بگو. خیر بینین، دعا بکنین ماما. زنده باشی. خیر بینین. تیار باشی، ما رو با افتاوه بیاریم، میارم پاش میدم. خیر بینی ماما، خیر بینی. زنده باشی ماما. شما از اینجی ماما؟ بله برار، ما دیگه همین جگای دیگه. ماما، هر دم فارغ شدی افتاوه بیار بالا پاش ده. خوب، هر دمی که من سر خوردم برای تو بیام پول میدم. خوبه؟ برو. دیگه پول میده دیگه نداری؟ نه دیگه ماما، یک صدی داشتم برای تو دادم دیگه. خیر، هیچی نداری. میام، میام. خیر بینی ماما. تک آدم خوبی بودن، اینا بیامدن همینجا خدی مه همدردی کردن، گریه کردن. خیر بینی، خدای پاک شما ر تیار خوشحال داشته باشه ماما. بی‌بی جو، خدا به تو بیامرزه بی‌بی. خداوند بیامرزه بیا. سلام. خدا بیامرزه. مردا شما رم بیامرزه برار من. زنده باشین. چه کاری شماین برار؟ پیرک منن برار. خدا به پیار شما بیامرزه، به قبر اینا نور بباره برار. زنده باشین. سلامت باشین، زنده باشین. ما هم آدم‌ها غریبیم، خدا بیامرزه. پیرک مه فوت کرده. خداوند تمام مردا جمیع اهل اسلام رو بیامرزه. گریه نکن، گناه داره. گریه نکن، سر زیارت میگن گریه نکنی. خدا بیامرزه. بله. شما چه کاره هستین؟ ما براریم، پیرک ما هم خدا بیامرزه فوت کردن. بیامدین سر زیارت پیار، خب کجا به زیرن؟ کی؟ کجا به زیرن پیار شما؟ انمی زیارت، انمی قبر آخری از اینایه. من گفتم البته شما هم اینجا اینا سکن کنم، گفتم باشه چیزی، گفتم باشه خبر شما رو بگیریم. ما خیلی بچه‌ها خوبیم برار، ما مدام که میایم این زیارت‌ها رو همه او پاش میدیم، امرو برعکس که افتاوه یاد ما بره که سر تو افتاوه بیاریم پاش دیم. ما اگه بفهمیم که اینا پیار شماین برارم، از این به بعد به خیر خوشی دلجمع باشین که ما هر دم بیاییم، درسته؟ انمی بالخونه هم سرمون افتاوه میاریم، انا قرار که دیگه به قبر پیار شما پاش میدیم. او چیزی خیر بینین برار. خدا بیامرزه. شما به خارج بودین یا بدون خارج برار؟ نه، من همی جیگاه بودم برار. ما 1.5 سال میشه پیار مه فوت کردن، هفته یک دفعه دو دفعه میایم فاتحه میدم. زنده باشی. ما از این به بعد میایم، دلجمع باشه، زحمت نکشین برار به خدا. خیر بینین برار. نمایه باشه، بریم حساب می‌کنیم باشه. خیر بینین برار. باشه، باشه، گپی نبود برار، کیسه خود باشه. خیر بینین برار. هر روز یک دفعه، دو روز یک دفعه، اگه فارغ میشین یک افتاوه بیاین تو سر قبر پیار ما بریزین. هر جوری ده. خدا من میام برار. که تازه شه برار جو. خیر بینین. خدا بیامرزه. برو، میام، برو. پیرک پیرک من پیش تو باشه، میشه گم شب پیش. پیرک ما پیار نبود، رفیقی بود با ما برار جو. زنده باشین، خدا بیامرزه پیرک شما. زنده باشین، سلامت باشین. مردا شما را خداوند بیامرزه. برار، پول میده ندارم. او کاسته برار کلون منه، او تقریبا 10 شو از من کلون تره، نمیده. اگه پول میده داریم برار، ما به هر دم بیام باز گلم میارم پاش میدم، او هم پاش میدم برار. از این به بعد ما و شما رفیقیم، هر روز میام باور کنیم. نفر پینجه رو بگو، شما بدادم برار. بدادم دست از اون نمیدم، میدم به پولار میده به دست مادر ما تا غلک میندازنه. آره، ما برار جان 20 روپیه دیگه. نباشه. نفهمه برار، خوبه؟ من چی میشناسم؟ میام، میام. باز او برسون به سر زیارت برار جان. خدا بیامرزه پیرک شما، خدا مردا ما. خداوند مردا شما را هم بیامرزه برار. خدا بیامرزه. بخیر. خدا حافظ شما. من برم. خداوند بیامرزه بابا جو تو، جمیع مردای اهل اسلام، برم. تگی خدا بگی جان سرش تا غله نه، نگاله دست رو میری، پول سه که دیگه بخش کن، بخش کن. ایلا کو. ای صدی نمیچله. نمیچله؟ نه. با خاک نمیچله. ای پاره یه. بیا اینجا بغل دیوار، بیا اینجا بغل دیوار. نمیچله. این که یوم که نه حق من بفهمی. حق تو. زحمت اصلی ما کشیدم. پلان و نقشه و حق پلان از تو بوده. نقشه چی؟ پول دای بسیار. ای 30 روپیه. 30 روپیه. این 90 روپیه. 30 روپیه و 10 روپیه، 90 روپیه. 90 روپیه. این 140 روپیه. این چنده؟ بیستیه؟ بیستیه، 140 روپیه. 20 روپیه و 90 روپیه، 140 روپیه. آفرین. این هم 220 روپیه حق توش. 220 روپیه. بله. بله. اونا چنده؟ اینا یکی که نمیچله. این دو تا پینجه هم از منه. بله. یکی نمیچله، دو تا پینجه هم از تو. بله. چی رقمه؟ گریه اشته بود؟ اشته پلانه سنجیدو؟ مرتکه، میگم برو این که بی بی منه. تو به من میگی اینا فیق ببینه. بیا بری خرید، وقتی بیا بشی، بیا. بابا خدا، چی میفهمی؟ دخترک همسایه دل مر نمایه، دخترک همسایه دل مر نمایه، دخترک همسایه دل. بله. شتنی رفیق؟ چوکو جان. جان، خیره. بس یالا، ده دست ما میرم مثلا. او ما با تو کار دارم. بگو، امر خو خدمت شو. گیلک جو، به سر زمین ها ما همی پیخوایه. خود تو بیا بریم همی پیخوار میبریم، به سرا میبریم، برو به باد میکنیم، به تو نماشم 30 روپیه هم میدم. صحیحه؟ 30 روپیه که چند تا دهی میشه؟ 3 تا دهی میشه. 3 تا دهی؟ 3 تا دهی میشه. چره؟ خب چره؟ سه وعده خرجم. خب بخی سه وعده خرج تو رو هم میدم. یک وعده راستی شوه دیگه گیلک جو، شو برو به خونه خو. صبح و چاشت جمعه. یک وعده شو، دو وعده بجام تو. دو وعده. 30 روپیه و دو وعده. دو وعده. با چند میفتاده بابال من؟ می صرف سه که با تو. 140 روپیه چند تا میشه؟ نه. خلاصه امیر، ما به تو میگم 30 روپیه به تو میدم، دو وعده خرج تو. نه، خب 140 روپیه. چه کاره؟ که او دادن. کی داده؟ کجی؟ خب ما به زو کار ندارم، ما از خود تو گپ میزنم. خب 140 روپیه او بیشتر داده، او خرج نداده. ها دیگه. او خرج نداده، من کارم نکردم. خب ما به تو 100 روپیه میدم، خرج تو نمیدم، قبول داری؟ نه، ما به صدی سر نمیشه. برو. بیخی 40 روپیه میدم، خرج تو را میدم. بابا، خرج ما مال کسب یاد گرفتیم. چی کسب یاد گرفتی؟ چی کسب یاد گرفتی؟ تو برو که ما به خود خو بگم. و ما برم با خود خو میگی؟ خود تو که خبر داری. خبر داری؟ چی خبر داری؟ گیلک جو، میری، بیا برای خود ما کار کن. سی کن، به تو چی میگم؟ من نمیرم، من کار دارم از خود. به تو یک پینجاهی میدم. دو وعده خرج تو را میدم. یک پینجاهی بیته. چند تا دهی میشه؟ 5 تا. نه. نمیری؟ زیارت بیتر بود. میرم یک دگیر میگیرم. مرتکه بی بی و بی پیار بمرده بود زیارت برفتیم. از زیارت به من خیلی پولا مال تکلیسی منه. سر زیارت کسبی بدون جنجال. سر زیارت چه کار میکردی؟ بدون جنجال گریه. گریه رایگان. سر زیارت میرفتی گریه میکردی که به تو پول میدادن؟ بله. همونجا جمع کردی که چی بگم؟ یک بلا بزن. این کسب ما کو بیتره. بله. گریه میکنی، نی هیچ. حالا پول خواب مثل شبوش وری شونا میکنه. مگه اونجا مگه گریه کنی؟ حال نمیایی. نه، زیارت بیتره. برو تو سیری لغت دادم، میرم یک دگیر میگیرم.